Chere najeri mi bele na ṯahan ne juwe ge đǝŋuli. Opo gale ldǝŋwa ñaibe garraga pǝređ kweriŋ gǝre đalǝcho. Đǝmwa đǝnia. Đǝmwa đǝnia. Đǝmwa qissa orn English story. Ŋen Ṯuṯu gǝmo Kënika nǝmǝra 3. Ṯuṯu nǝŋeiṯi Uṯëɽi gǝlëɽǝŋu ṯa, Ndǝ igoɽreṯe đǝge, Uṯëɽi, na agaber agǝseicia almađaña nda lǝmamǝnǝđo pređ. Orn Uṯëɽi nǝŋǝseiđi eŋen iŋi, oro nǝŋeiṯi iđia gǝlëɽǝŋu ṯa, Ṯuṯu, egafo egaseicia ŋen ṯa agata mǝldin, orn điñǝđi narwataŋ rwataŋ ŋarno iŋi, agorra đǝge agarwađato. Na igaŋǝnṯu ŋen ṯa agamǝđia. Orn ŋere ŋakǝl nwonaṯa igabǝɽau araŋǝno kaiñ. Igaber igwonaṯa ṯa agamǝđia iliji lakǝl, ŋen ŋanṯa egero egǝlǝŋeṯa ŋen eŋen ŋopia, gaɽe laŋǝra walla gaɽe leicia. Nṯia mbu ŋagakwande ŋere ŋorto ŋaŋǝra, ŋame ŋame ŋarno ñere iñi ñokonḏa yanda na ŋalgonanda. Ŋere ŋapi alarti.